ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ଆଉ welcome back to my channel। ଆଉ ଆଜି ହଉଛେ ଫ୍ରାଇଡେ, 30 ଡିସେମ୍ବର। ଆଉ ଏବେ ଜଷ୍ଟ ସକାଳ ଏଟା 9 ବାଜିଛେ। ମୋର ଡ୍ୟୁଟି ବି ଅଛେ ଏବେ ଜେନେରାଲ ସିଫ୍ଟ, ବାକି ଉଠୁ ଉଠୁ ଟିକେ ଲେଟ୍ ହେଇଗଲା ବୋଲିକିରି ଭିଡିଓ ନାଇଁ ବନାଲି। ଏବେ ଫଟାଫଟ ସବୁ ରେଡି ହେଇକିରି ଭିଡିଓ ବନଉଛେଁ ଏଇଟା। So stay tuned with me। ଆଜି ଆମେ ବହୁତ କିଛି ନୂଆ କରବାକେ ଯାଉଛୁଁ, ସୋ ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଭିଡିଓରେ ବନି ରହୁନ୍। ଥ୍ୟାଙ୍କ୍ ୟୁ। ଆଉ ଚାଲୁନ୍, ଆପଣଙ୍କୁ ଟିକେ ଆଜିର ୱେଦର ଟିକେ ଦେଖେଇ ଦଉଛେଁ, ଏଇଟା କେନ୍ତା ଅଛେ ମାହୋଲ ଯେ। ଦେଖୁନ୍ ଏଇଟା କେନ୍ତା ଅଛେ ବାହାରେ, ପୁରାପୁରି କ୍ଲାଉଡି ହେଇକିରି ନେକେ, ମାନେ ଟୋଟାଲ ପୁରାପୁରି ଅନ୍ଧାର କରି ରଖିଛେ ତାର ମାନେ। ଏବେ ବାହାରେ ଯଦି ଦେଖମା, ବାହାରେ ବି ଦେଖୁନ୍, ପୁରା କ୍ଲାଉଡି ହେଇଛେ ୱେଦର। So stay tuned with me. Thank you. ଆଉ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଡ୍ୟୁଟିନୁ ଫିରଲା ବେଲେ ଯେନ୍ ମୋର୍ ପୁରୁଣା ମୋବାଇଲ ରିପେୟାର କରବା ଯାଇଥିଲି, ତ ହେନୁ ଆସଲା ବେଲେ ବାଟେ ଗୁଟେ ଆମର୍ ରେଲୱେ ଫାଟକ ପଡ଼ସି, ଏଇଟା ହେନର୍ କ୍ଲିପ୍ ଏଇଟା। ସୋ ବହୁତ ମାନେ ଲାଇଫରେ ସବୁନୁ ଫ୍ରଷ୍ଟ୍ରେଟେଡ୍ କାମ ବଏଲେ ରେଲୱେ ଫାଟକ ୱେଟ୍ କରବାରଟା, ଖାସ୍ କରି ଆଉ ଯେତେବେଲେ ଡବଲ୍ ରେଲୱେ ଟ୍ରେନ୍ କ୍ରସିଂ ହେସି। ତ ଭାବଲି ଏଇଟା ଟିକେ ଭିଡିଓରେ ଆଡ୍ କରିଦେସି ବୋଲିକିରି। ଆଉ ଏଇଟା ମୁଇଁ ଏଇଟା ଘରକେ ପହଞ୍ଚୁଛେଁ, ଏଇଟା ଡ୍ୟୁଟିରୁ ପାଖାପାଖି 6, 6:30 ବଜେ। ଆଉ ମୁଇଁ ଆଜି ଗୋଟେ ମୁମେଣ୍ଟ ସେୟାର କରୁଛେଁ। ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ବି ଘରକେ ଆସି ବହୁତ ଏକ୍ସାଇଟେଡ୍ ଥିସି। ଆଉ ଘରକେ ଆସୁନ୍ ସେ ନେକେ ସବୁ ଥକାନ ଆଉ ଇଏ ପଲେଇ ଯାଏସି। ଆଉ ଯେତ୍କି ଷ୍ଟ୍ରେସ୍ ଥିସି ସବୁ ରିଲିଜ୍ ଯାଏସି। କାଁ ହେଲେ ଦେଖୁଛେ, ଦେଖୁନ୍ ଏଇଟା କବାଟ ଖୁଲୁନ୍ ସାର୍, କିଏ ଥିବା ଗେଟ୍‌ରେ ଦେଖୁନ୍, ଏଇଟା ମୋର୍ ପୁଅ ଅଛେ। ଆଉ ମୁଇଁ ବାହାରୁ ଯେନୁ ବି ଆଇଲେ ନେକେ ସେ ଦୌଡ଼ିକି ପୁରା ଗେଟ୍‌କେ ଆଏସି, ତ ମୁଇଁ ତାହାକେ ଦେଖିକିରି ସବୁ ଥକାନ ଆଉ ଷ୍ଟ୍ରେସ୍ ପୁରା ରିଲିଜ୍ ହେଇଯାଏସି। ଆଉ ଏଇଟା ଗୋଟେ ବହୁତ ଖୁସିର ବିଷୟ, ବିଙ୍ଗ୍ ଏ ଫ୍ୟାମିଲି ମ୍ୟାନ୍। ହ୍ୟାଲୋ ଗାଇଜ୍, ଗୁଡ୍ ଇଭିନିଂ। ଆଉ ଏବେ ପାଖାପାଖି 7:30 ବାଜୁଛେ, ବାକି ମୁଇଁ ଡ୍ୟୁଟିନୁ ଆଜି ରାଇଟ୍ ଟାଇମ୍‌ରେ ଏକ୍ଜିଟ୍ କରିଥିଲି 5:30 ବଜେ। ବାକି ମୋର୍ ଟିକେ ବାଟେ କାମ ଥିଲା। କାମ ଥିଲା ବଏଲେ କାଣା, ମୋର୍ ମୋବାଇଲ ଟିକେ ପୁରୁଣାଟା ଖରାପ ହେଇଥିଲା, ତ ତାହାକେ ଟିକେ ରିପେୟାର କରବାର୍ ଲାଗି ଯାଇଥିଲି। ତ ଘରକେ ଆସୁନ୍ ଆସୁନ୍ ପାଖାପାଖି 6:30 ହେଇଗଲା। ତାପରେ ମୋବାଇଲ, ସରି, 6:30 ହେଇଗଲା ପରେ ତାପରେ ଘରକେ ଆସଲି ଏଇଟା, ଆଉ ଟିକେ ଫ୍ରେଶ୍ ହେଇକିରି ଚାହା ପାନି ଟିକେ ପିଇ ପୁଆ କରି ନେକେ ଟିକେ ମାଇଣ୍ଡ ରିଲାକ୍ସ କରିକି ଫିର୍ ଭିଡିଓରେ ଭିଡ଼ି ପଡ଼ଲି ନ ଏଇଟା। ଆଉ ଆଜି ବହୁତ ମାନେ ଦୁଇ ତିନିଟା ପ୍ରୋଗ୍ରାମ ଆମେ କରିଛୁଁ। ଗୋଟେ ଫୁଡିଂ ବ୍ଲଗ୍ କର୍ମା, ତାର ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ମୋର୍ ଝିଅର ବି କିଛି ଗୋଟେ ସ୍ପେଶାଲ କାମ ଅଛେ, ତ ସେଟା ବି ଆମେ ଭାବୁଛେ ଭିଡିଓରେ କ୍ୟାପଚର କରମି। ତ ଭିଡିଓରେ ବନି ରହୁନ୍ ଆପଣମାନେ। ଆଉ ଯେନ୍‌ମାନେ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲରେ ଆଜି ନୂଆ ଆସିଛନ୍, ସେମାନେ ଦେଖୁନ୍ ଭିଡିଓକେ ପୁରା। ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଭଲ୍ ଲାଗବା ବଏଲେ ଚ୍ୟାନେଲକେ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ, ଲାଇକ୍ କରବେ। ତାର ସାଙ୍ଗେ ସାଙ୍ଗେ ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ କିଛି ବିଷୟ କିଛି ଇଆଡ଼୍ ସିଆଡ଼୍ ଲାଗଲା, ଯଦି ଆପଣଙ୍କୁ ଭଲ୍ ଲାଗଲା, ଆପଣ କମେଣ୍ଟ କରି ଆମକୁ ଏପ୍ରିସିଏଟ୍ ବି କରିପାରବେ। ସୋ ଆମକୁ ମୋଟିଭେଟ୍ ବି କରିପାରବେ। ସୋ ଚାଲୁନ୍ ଏବେ ଯିମା କିଚେନ୍‌କେ, କାଣା ବନୁଛେ ଯାଇକି ଦେଖମା, ତାର ପରେ ପରେ ଝିଅଟା ବି ଦେଖାମା। ସୋ ଲେଟ୍ସ ଆଉ ଇଟା ଏବେ ଜଷ୍ଟ କିଚେନ୍‌କେ ଆସିଗଲାନ। ଆଉ ମୁଇଁ ଦେଖଉଛେ କାଣା ବନୁଛେ ଯେ। ତ ଇଟା ଆମେ ଏବେ ଆଜି ଆଲୁ ପରଠା ବନାବାକେ ଯାଉଛୁଁ। ତ ତାର୍ ଲାଗି ଇଟା ପ୍ରସ୍ତୁତି ହେଇଯାଇଛେ, ଆଲୁ ସିଝା ହେଇଛେ, ଆଲୁ ମଟରକେ ଧୁଇକି ସିଝା ହେଇଛେ। ତାର୍ ଉପରେ ଇଟା ଜଷ୍ଟ ପକା ହେଲା ଆମର୍ ଅଦା ଆଉ ରସୁନ୍‌କେ, ଚପିଂ କରି ପକା ହେଇଛେ। ତାର୍ ପରେ ଆମେ ନେକ୍ସଟ ପକାମା, ଏଥି ପିଆଜ ପକାମା। ପିଆଜ ପରେ ପରେ ଆମେ ଧନିଆ ପତ୍ର କିଛି ପକାମା। ତାପରେ କିଛି ଗ୍ରୀନ୍ ଚିଲି ଚପିଂ ହେଇଥିଲା, ତାକେ ବି ପକା ହେଲା। ତାପରେ ଏଥି ଆମେ କିଛି ଜିରା ପାଉଡର ପକାମା। ତାପରେ କିଛି ଧନିଆ ପାଉଡର ବି ପକାମା ଏଥି। ଧନିଆ ପାଉଡର ପରେ ପରେ ସଲ୍ଟ ଯେନ୍‌ଟା ଦେମା ନେକେ, ଟେଷ୍ଟ ହିସାବେ ଦେମା। ତାପରେ ରେଡ୍ ଚିଲି ପାଉଡର ଟିକେ ଦେମା, ଦେଲେ ଟିକେ କଲର୍ ଭଲ୍ ଆସବା। ଆଉ ତାପରେ ସବୁକେ ମ୍ୟାରିନେଟ୍ କରିଦେମା। ଆଉ ପୁରା ଯେନ୍ତା ଗୁପଚୁପ୍ ବାଲେ ନାଇଁ ଇଏ କରସନ୍ କେ, ହେନ୍ତା କର୍ମା। ଆଉ ଆମେ ଗୁପଚୁପ୍ ନାଇଁ ବନାବାର୍, ଇଟା ଆଲୁ ପରଠା ବନା ହଉଛେ। ତ ସବୁ ଯେନ୍ତା ଭଲ୍ କରି ମିକ୍ସିଂ ହେଇପାରବା, ସେନ୍ତା ତାହାକେ ମିକ୍ସିଂ କରିଦେମା। ତ ଏବେ ଆମର୍ ଆଲୁ ପରଠା ଲାଗି ତାୱା ବି ସିଆଡ଼େ ଗରମ କରା ହଉଛେ। ତାପରେ ତା ସାଙ୍ଗେ ଏଇଟା ମସଲା ବି ରେଡି ହେଇଗଲାନ। ଆଉ ଆମେ ଆଲୁ ବି ଇଏ କରିଦିଆ ହେଇଛେ ଅଟା। ତ ଏବେ ଆମେ ଆଲୁ ପରଠାର ପ୍ରୋସିଜିଓର ଚାଲୁ କରୁ। ଏବେ ପହେଲା ତାପରେ ଏଇଟାକେ ଏନ୍ତା ସବୁ ମସଲାକେ ଏନ୍ତା ଭରିକିରି ନେକେ, ଏନ୍ତା ସେ ଭରମା ଯେନ୍ତା ମସଲା ନାଇଁ ବାହାରବା, ସବୁଆଡ଼କେ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଯେନ୍ତା ସେ ମସଲାଟା କଭର୍ ହେଇପାରବା, ହେନ୍ତା କରିକିରି ନେକେ। ଆମେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ପ୍ରଫେସନାଲ୍ ନାଇଁ ସେ, ବାକି ଘରେ ଯେନ୍ତା ଖାଇବାର୍ ଭଳକ ତ ଆମେ ବନେଇ ଜାନସୁଁ ଆରାମସେ। ଆଉ ସେ ହିସାବେ ବନା ହଉଛେ, ଆପଣମାନେ ହେତ୍କି ସିରିୟସଲି ନାଇଁ ନେବେ, ଏଇଟା ଆଲୁ ପରଠା ଦେଖଉଛନ୍ ବାକି ବନେଇ ନାଇଁ ଜାନବାର୍ ବୋଲିକିରି। ତ ଏବେ ଏଇଟାକେ ମସଲା ଭରି ସାରିଲା ପରେ ସବୁକେ ବେଲମା ଏଇଟା। ଆଉ ବେଲିକିରି ନେକା ବେଶୀ ବେଲବାର୍ ନାଇଁ ନ, ଯେତ୍କି ହେଇପାରବା। ବେଶୀ ଷ୍ଟ୍ରେଚ୍ କରବାର୍ ନାଇଁ ନ, ତାର୍ ମାନେ ମସଲା ରହିକିରି ବେଶୀ ବେଲଲେ ଫେର୍ ଫାଟିଯିବା। ତ ଦେଖ, ହଁ, ତାହାକେ ନେକା ବେଶୀ ଇଏ କରବାର୍ ବି ନାଇଁ ନ। ଆଉ ସେଇଟା ତାୱା ବି ଗରମ ଆପଣ କରୁଥିବେ, ତ ଟାଇମ୍ ସେଭିଂ ହେବା ହେତି। ତ ଏନ୍ତା କରିକିରି ନେକା ତ ଏଇଟା ହେଇଗଲା। ବେଲି ସାରିଲା ପରେ ତାହାକେ ଆମେ ଏଇଟା ତାୱାଥି ପକାମା ଏଇଟା। ଆଉ ତାୱା ଅଲରେଡ଼ି ଗରମ ହେଇଯାଇଥିଲାନ, ଦେଖୁନ୍। ଯେତେବେଲେ ଆପଣ ତାୱା ଗରମ ହେଇଯିବା ନେକେ, ତାକେ ଲୋ ଫ୍ଲେମ୍ରେ ହିଁ ରଖବେ। ଇନିସିଆଲି ତାୱା ହିଟ୍ ଅପ୍ ଲାଗି ଖାଲି ହାଇ ଫ୍ଲେମ୍ ଦେବେ। ଯେ ଭଲ୍ ହିସାବେ ସେଟା ତାର୍ ମାନେ, ତାର୍ କଲର୍ଟା ବି ଭଲ୍ ଆସ୍ବା, ନାଇଁଲେ ପୁଡ଼ା ପୁଡ଼ା ଦେଖଲେ ବିଲକୁଲ ଦେଖବାର୍କେ ବି ରୁଚିକର ନାଇଁ। ହ୍ୟାଲୋ ଗାଏସ୍, ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଚାଲିଛେ ପରଠା, ଆଲୁ ପରଠା ବନାବାଟା। ଆମେ ଯିମା, ଗୁଟେ ମୋର୍ କାମଟେ କରି ଯିମା। କାମ ବେଲେ କାଣା, ଆକ୍ଚୁଆଲି ମୋର୍ ଝିଅର ତାର୍ ଲୁଜ୍ ଯେନ୍ ଟିଥ୍ ଅଛେ, ତାକେ ପୁଲ୍ ଆଉଟ୍ କରବାର୍ ଅଛେ। ତ ତାର୍ ଆକ୍ଚୁଆଲି ତିନ୍ ଚାରିଟା ଦାନ୍ତ ଗଲାନ, ବାକି ଏବେ ଲାଷ୍ଟ ଆଉ ଗୁଟେ ରହିଛେ, ଯେନ୍ଟା କି ତାର୍ ବହୁତ ଲୁଜ୍ ହେଇଗଲାନ, ଆଉ ତାର୍ ଜାଗାରେ ଆଉ ଗୁଟେ ଭିତରେ ଗୁଟେ ଦାନ୍ତ ବାହାରି ଗଲାନ, ତ ଆମେ ତାହାକେ ପୁଲ୍ ଆଉଟ୍ କର୍ମା। ତ ପୁଲ୍ ଆଉଟ୍ କେନ୍ତା କରି କର୍ମା, ଆମେ ୟୁଟ୍ୟୁବ୍ରେ ଦେଖିଛୁ ସେମାନେ କେନ୍ତା ପୁଲ୍ ଆଉଟ୍ କରୁଥିଲେ, ଆର୍ ଆମେ ଟ୍ରାଏ ବି କରିଛୁ ଦୁଇ ତିନିଟା ଦାନ୍ତ ସେନ୍ତା କରି, ଆଉ ବହୁତ ଇଜି ୱେରେ ସେଟା ପୁଲ୍ ଆଉଟ୍ ହେଇଯାଉଥିଲା। ତ ଚାଲୁନ୍ ଦେଖମା ଝିଅର ଆଜି ଆମେ ଦାନ୍ତ କେନ୍ତା କରି ପୁଲ୍ ଆଉଟ୍ କରୁଛୁ ଯେ। ଆର୍ ଆପଣମାନେ ଟ୍ରାଏ କରବେ, ବହୁତ ଭଲ୍ ହେସି। ତାର୍ ମାନେ ଟିକେ ଦେଖବାର୍କେ ହରିବୁଲ୍ ହେ, ବାକି ଦାନ୍ତଟା ବହୁତ ଇଜିଲି ପୁଲ୍ ଆଉଟ୍ ହେଇପାରସି। ତ ଆମର୍ ସାଙ୍ଗେ ଭିଡ଼ିଓରେ ବନି ରହୁନ୍। ଆଉ ଇଆଡ଼େ ଆଲୁ ପରଠା ବି ବନା ଚାଲିଛେ। Stay tuned with us, guys. ତ ସେ ଝିଅର ଯେନ୍ ଟିଥ୍ ପୁଲ୍ ଆଉଟ୍ ପ୍ରୋଗ୍ରାମଟା ଟିକେ କ୍ୟାନସଲ୍ କରାହେଲା, ସେଟା ଆକ୍ଚୁଆଲି ମ୍ୟାଚିଓର ନାଇଁ ହେବାର୍ ତେଲ୍। ତ ନେକ୍ସଟ ଟାଇମ୍ ଦେଖୁ, ଫେର୍ ଆଗକୁ ନେକେ ଦେଖିକି ତାର କଣ୍ଡିସନ୍ ସବୁ ନେକେ ପୁଲ୍ ଆଉଟ୍ କର୍ମା। ତ ଏବେ ଆଲୁ ପରଠା ତ ଅଲରେଡ଼ି ବନୁଛେ, ତ ଏଟା ଖାଇକିରି ଆଜି ଶୁଇମା, ଆଉ ଫେର୍ କାଲି ଡ୍ୟୁଟି ଯିବାର ଅଛେ, ଜେନେରାଲ ସିଫ୍ଟ ଏବେ ମୋର ରେଗୁଲାର ଚାଲବା। ହ୍ୟାଲୋ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ଆଉ ଏବେ ପାଖାପାଖି ଇଭିନିଂର 8:45, 9 ବାଜବାର ପାସ୍ ପାସ୍ ହେଲାନ। ସୋ ଆଜି ଦିନଟା ତ ହେନ୍ତେ ହିଁ କଟିଗଲା। ସକାଳୁ ଡ୍ୟୁଟି, ତାପରେ 6 ବଜେକେ ଆସିକିରି ମୋବାଇଲ ରିପେୟାରିଂ କଲି। ଆସିଲା ପରେ ଫ୍ୟାମିଲି ସାଙ୍ଗେ ଟିକେ ଟାଇମ୍ ସ୍ପେଣ୍ଡ କରିକିରି ଚାହା ନାସ୍ତା ଟିକେ କରିକି ଫେର୍ ଭିଡ଼ିଓ ବନାବାର୍ ଲାଗିଗଲି। ତ ହେତେ ଖାସ୍ କିଛି ଆଜି ଭିଡ଼ିଓ ତ ବନେଇ ନାଇଁ ହେଲା, ବାକି ଯେନ୍ଟା ବି ବନା ହେଇଛେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖୁନ୍। ଯଦି ଭଲ୍ ଲାଗ୍ବା ବେଲେ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଟିକେ ଲାଇକ୍ କରବେ, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରବେ, ଆଉ କମେଣ୍ଟ ବି କରବେ। ଆପଣଙ୍କୁ କିଛି କିଛି ଦରକାର ବେଲେ, କେନ୍ସି ଭିଡ଼ିଓ ଆମେ ଯଦି ଆପଣ ଚାହୁଁଛନ୍ ଆମର୍ ଠାନୁ, ତ ଆପଣ ଡେଫିନେଟଲି କମେଣ୍ଟ କରୁନ୍, ଆମେ ବନାମୁ। ଆଉ ହ୍ୟାଲୋ ଗାଏସ୍, ଆରୁ ଗୁଟେ କଥା ମୁଇଁ କହବାକେ ଚାହୁଁଛେଁ। ଆକ୍ଚୁଆଲି କାଲି ଆମେ ଯେନ୍ ଭିଡ଼ିଓ ପୋଷ୍ଟ କରିଥିଲୁ, ବହୁତ ଲୋକ୍ ବଢ଼ିଆ ରେସ୍ପନ୍ସ ଦେଇଛନ୍, ଲାଇକ୍ କରିଛନ୍ ଆଉ କମେଣ୍ଟ ବି କରିଛନ୍, ଭଲ୍ ଭଲ୍ କମେଣ୍ଟ କରିଛନ୍। ତ ସେ କମେଣ୍ଟମାନେ ଆମେ ଦେଖିକି ସମସ୍ତେ ବହୁତ ମୋଟିଭେଟେଡ୍, ଆଉ ଆହୁରି ଭଲ୍ ଭଲ୍ କଣ୍ଟେଣ୍ଟର ଭିଡ଼ିଓ ଆପଣମାନଙ୍କ ଲାଗି ବନାବାର୍ ଲାଗି ଆମେ ନିଜକେ ନିଜେ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରୁଛୁଁ। ଆଉ ଏବେ ଆମର ଆଲୁ ପରଠା ନେକେ ବନିଗଲାନ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍ ଏଟା ଆରବ, ଚାଲିଛେ ତାର ଖେଲା ବୁଲା ଏଟା। ସକାଲର ପାଖାପାଖି ଉଠୁନ୍ ସାର୍ ସେ ଖାଲି ଦୌଡ଼ୁଛେ ଯେ, ଦୌଡ଼ୁଛେ ଯେ, ଦୌଡ଼ୁଛେ ଯେ, ତାର ଶୁଇବାର୍ ତକ୍। ସୋ ଚାଲୁନ୍ ଦେଖମା ଆଲୁ ପରଠା କେନ୍ତା କରିଛେ, ଆଉ ତାର ଖାଏମା, ତାପରେ ଶୁଇମା। ଆଉ କାଲି ଯଦି ହେବା ବେଲେ, ଅର୍ଲି ମର୍ନିଂ ଉଠିକି ଆପଣଙ୍କ ଲାଗି କିଛି ଗୋଟେ ନୂଆ କଣ୍ଟେଣ୍ଟ ନେଇକିରି ଫେର୍ ଆସୁଛେ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଆଲୁ ପରଠା ଫାଇନାଲି ରେଡି। ଆଉ ଦେଖବାକେ ବହୁତ ମାନେ ଆଟ୍ରାକ୍ଟିଭ ଦିଶୁଛେ, ତାର ସାଙ୍ଗେ ଆମର ଟମାଟର ସସ୍ ଅଛେ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଚାଲୁନ୍ ନେମା ଆଲୁ ପରଠା କେନ୍ତା ଲାଗ୍ବା ଯେ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍ ମିଷ୍ଟର ଆରବ, ତାଙ୍କର ଚାଲିଛେ ଖେଲା ବୁଲା ଇଟା ସବୁବେଲେ। ବହୁତ ଆକ୍ଟିଭ ପିଲାଟା। ହ୍ୟାଲୋ, ହ୍ୟାଲୋ, ବାଏ ବାଏ, ବାଏ କରିଦେବ ଆରବ, ବାଏ ବାଏ, ବାଏ ବାଏ। ଆଉ ମୁଇଁ ବହୁତ ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆଜି ଯେନ୍ ଭିଡ଼ିଓଟେ ସେୟାର ନାଇଁ କରୁଥିଲି, ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ବି ନେକା ବାହାରକେ ଯାଇଥିସି, ବାହାରୁ ଆସୁନ୍ ସାର୍, କଲିଂ ବେଲ୍ ବାଜୁନ୍ ସାର୍, ବାବୁଟା ପୁରା ଗେଟ୍କେ ଦୌଡ଼ି ଦୌଡ଼ି ପଲାବେ। ଆଉ ସେଟା ମୁଇଁ ଦେଖିକିରି ନେକା ମୋର୍ ଯେତ୍କି ଷ୍ଟ୍ରେସ୍ ଥିସି, ସବୁ ନେକା ଥକାନ ଥିସି, ସବୁ ପୁରା ଟୋଟାଲି ଆଉଟ୍। ଆଉ ଫ୍ୟାମିଲି ମ୍ୟାନ୍ ହିସାବେ ନେକା ଏଇଟା ଗୋଟେ ବହୁତ ମାନେ ଖୁସିର ମୋମେଣ୍ଟ ଏ। ମୁଇଁ ବି ବାଟେ ଆସ୍ଲା ବେଲେ ଏକ୍ସାଇଟେଡ୍ ଥିସି, ବାର ଯେତି ବାଜେ ଶୁଇଥିବା ଗଲା ମତେ ସେ ଦେଖି ଆଇବା। ଏଇଟା ଗୋଟେ ଆମର ବାପ ପୁଅର ଗୋଟେ ବହୁତ ଭଲ ମୋମେଣ୍ଟ ଏ। ସୋ ଖାନା ପିନା ଆରମ୍ଭ କରୁନ୍। ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ ଇଟା, ଦେଖୁନ୍ ଟିକେ ଟେଷ୍ଟ କରି ଦେଖୁନ୍। ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଛେ, ବହୁତ ଟେଷ୍ଟି ହେଇଛେ ଇଟା। ଆଉ ଆରବ ବି ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ପୁରା ଘିଜି ହଉଛେ। ए ले, ए ले, खा ले, खा ले। क्या हुआ? खाओ, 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 खा लो।